وهنا القلوب الصادقات قد التقت، ولربها الرحمن جاءت قد سعت، وبصحبة الأخيار في الله نمت. نسق جميل والمحبة قد بدت. Цара цу кепара хестабеш, цара санна ма хестае ша, бо Элчано, صلى الله عليه وسلم, ша Дела ву ма ала, ша Делан кӀант ву ма ала, ша Делан накъост ву ма ала. Куфралле дешнашца ма хестае ша. Хьадис чаккхенгахь хӀун ду? Ша АллахӀ Делан лай ву, цуьнан Элча. И Делан лай волчу макъамера ахь дӀа ца ваьккхича хана, Элчаналлин макъамера, оцу даржера ахь дӀа ца ваьккхича хана, иза хесто мегаш хилар шеко яц. ХӀунда аьлча, вай доьшуш хила долуш долу мовлид, цуьнан маьӀна хӀун ду? Масийтта суннат Ӏамалх цхьана вовшахкхетта. Отдельно ша-ша яьккхича, схьагайта, вай мовлид деш заман чохь, оцу юкъахь еш хила долуш долу Ӏамал и суннатаца йогӀуш яц, и нийса яц аьлла. Масала, вай кху хьалха деш хила болуш болу болх, мовлид деш бусалба нах, Ӏеламнах вовшахкхетча, Къуръан доьшу цара, Къуръан дешар суннат дац? ДуӀа до цара, дуӀа дар суннат дац? СагӀа даккхар суннат дац? Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, назмангахь, байташкахь асхьабаша ма хестийна из. Из а суннат хилар ма соцу тӀаккха. Цундела хӀара мовлид дешар масийтта суннат Ӏамал зараз вовшахтоьхна ю. Цундела из мегар дац алар нийса дац. И бакъду, цхьаболчара тӀарикъатан нах бу бохуш цхьацца кхечу шахьаршкахь, масала, мовлид деш заман чохь вай мазхӀаб чохь ШафиӀий, кхечу мазхӀаб чохь ца мегаш хила йиш йолуш музыкальни инструменташ уьш лела а еш, тӀаккха дегӀ хьулдина боцуш зударий, божарш цхьана дӀа а лой, Дала хьарам дина долуш долу кепара вовшахкхетар ду из. Цу кепара хилча, и мегар доций вайна хаьа, вай цӀена ду оцу нахах. Но бакъду, цхьаболчу наха галдаьлла динера аьлла, Ӏеламнаха магийна долуш долу, тӀаккха хӀара мовлид дешар а, пайхамар хестор, из бидӀат ду алар, и хьарам ду алар, из Ӏилма ца хилар ду, и дин ца довзар ду, и нийса ца кхетар ду. ХӀара мовлид магийначарах ду баккхийра Ӏеламнах ма бу, имам Сахави ву, Ибн Хьажар ХӀайтами ву, Абу Шама ал-Макъдиси ву, Ибн Дихьята ву, ду баккхийра имамаш, имам СуютӀи ву. Уьш хьадис Ӏилмангахь, пайхамаран, صلى الله عليه وسلم, хьадис Ӏилмангахь, фикъхӀ Ӏилмангахь ду баккхийра имамаш бу уьш, баккхийра Ӏеламнах бу уьш. Ахьа ван-ван цара магийна долуш долу хӀуманна из бидӀат ду аьлча, уьш бидӀат чохь бу аьлла, тӀаккха царна кхоссарер ду из, царца гӀиллакхах вар ду из, царна тӀехьа харцо кхоллар ду из. Мегар дац оцу баккхийчу хила болуш болчу Ӏеламнахана, тӀаккха царна хӀума ала мегар дац. Цундела, доцца аьлча, хӀара пайхамар хестош, صلى الله عليه وسلم, вай беш хила болуш болу болх масийтта суннат Ӏамал ю, зараз вай цхьана вовшахтоьхна кхочушъеш. من الذي كان يحتفل بالمولد النبوي الشريف؟ الذي كان يحتفل به خليفة المسلمين، ويحضر معه شيخ الإسلام في الدولة الإسلامية، ويحضر معه قضاة المذاهب الأربعة، كبير قضاة الحنفية، وكبير قضاة المالكية، وكبير قضاة الشافعية، وكبير قضاة الحنابلة، ويحضر سائر العلماء والقضاة والمفتون. فهذا الاجتماع وهذا المجلس الذي يضم الخليفة وشيخ الإسلام وقضاة المذاهب الأربعة، ولم يمنعه في عصرهم إلا آحاد. لو أتيت لتذكر لي، وأنا أذكر، أطلب من المشايخ، والمشايخ مطلعون لا شك، من من العلماء الذين منع المولد قبل 100 سنة؟ من العلماء المعروفين المحدثين الفقهاء، من؟ ستجدون الفاكهاني الحنبلي، الفاكهاني الحنبلي، والإمام ابن الحاج صاحب المدخل، هم وابن تيمية، هؤلاء الثلاثة هم الذين منعوا. وبقية العلماء كلهم على الاستحباب. حتى ابن الحاج في المدخل الذي منع تحديد ذلك بيوم واحد، وقال تحيا سيرته والاحتفال به ومدحه والصلاة عليه في شهر ربيع كله. يعني هو يطلب فقط ألا يحصر الاحتفال بتخصيص يوم واحد، ويطلب الاعتناء والاحتفاء والاهتمام بالنبي صلى الله عليه وسلم في شهر ربيع كله، وهو أشعري قح، وكذلك الإمام الفاكهاني أشعري. فهؤلاء العلماء والأئمة الذين من أقطار الأرض ومن المذاهب الأربعة كلهم على استحباب هذا المولد، فمن هو الذي يمنع؟ عدد قليل لا يساوي شيئا في مقابل جمهور العلماء الذين أجازوا. Пайхамар хестош, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ер мовлид дешар магийна хила болаш бола хьалха бусалба наьха паччахьалкхе йолча заман чу хьалха ваьнна халифат волаш, бусалба наьха халиф волаш, оцу бусалба паччахьалкхехь шайхул-ислам аьнна дарж долаш коьрта Ӏелам стаг волаш, диъ мазхӀаб чура, тӀаккха хьанафи, малики, шафиӀи, хьанбали мазхӀабера коьрта къеданаш болаш, иштта баккхий имамаш, баккхий Ӏелам нах, бусалба паччахь хьалха а волаш, уж вовшах а кхетий. ТӀаккха бусалба уммат представлять деш хила болаш бола Ӏелам нах ба уж, бусалба умматах хьалха ваьнна бусалба паччахь волаш, диъ мазхӀаб чу коьрта хила болаш бола къеданаш болаш, цар иштта мовлид дешаш хилла, цар и магош хилла, цар иза суннатах лоруш хилла, иза мелехь да аьнна, цар билгалдоаккхаш. ТӀаккха муьлш бу цхьа 100 шу хьалха дӀабахана хила болаш болча Ӏелам нахах, и мегар дац аьнна ца магийначарех, гӀарабевллачарех ши-кхо Ӏелам стаг бе вац. ФакихӀани олаш вар, Ибнул-Хьаджи олаш вар, тӀаккха Ибну Таймия. Амма бакъду, магийна хила болаш болча Ӏелам нахе хьажача, кхера цхьа а тергам бакъ бац. ХӀунда аьлча магийнарш инзар дукха боландаь. И Малики мазхӀабе волаш вола Ибнул-Хьаджи кхо вуьйцуш хила волаш вола оцу Ӏелам стага цхьа ди билгалдаьккхина, кхеча дийнахьа, РабиӀул-Аввал бетта деношкахь, пайхамар хеста ца веш, цун сират, цун дахар карла ца доаккхаш, цхьан дийнахьа, къаьстина цхьа ди хьакъага а дина, цхьа ди билгалдаьккхина, оцу ден чохь бекха хестош воацаш, цу хьолехь мегар дац аьнна цо. Амма цо хӀун боху, и РабиӀул-Аввал бетта, и 29 ди да, 30 ди да, и берриге бутт, и пайхамар хестош дӀабаха беза аьнна цо. Ша ашӀари волаш, ша хаза несан чӀоагӀа Малик мазхӀабе, воккха имам ву иза, воккха Ӏелам стаг ву иза. Цундела вай тергам бийр бац, оцу шин-кхаа стага аьлла хила долаш дола дош, вай дин, уммат представлять деш, хьан несан баккхий Ӏелам наха пайхамар хестош мовлид дешар мелехь ду, дика хӀума а ду, суннат ду цар аьллан дела. Царчу башиш нахана мужвалш, нана, старш нах марахаш, шайх дуӀа де аляш бакш. Цунгаш. Да, цунгаш. Старш даван. Саьд. Саьд, Лейла аляш. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين سيدنا رب العالمين. اللهم من علينا بالصحة والعافية. اللهم أزل عنهم العناء. اللهم أزل عنهم العناء وأزل عنهم الكرب يا رب العالمين. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. والحمد لله رب العالمين. صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة.